မႃႇၵု ဢၶၢၼ်းလူင် 2။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉ မီးဝၼ်းၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈယေႇသု ၶိုၼ်းၶဝ်ႈဝဵင်းၵပိူဝ်ႇၼေႇဢုမ်ႇမႃးလႄႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈၽႅဝ်ထိုင်ႁိူၼ်းမၼ်းၸဝ်ႈယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၸွတ်ႇတူဝ်ႈၵႂႃႇဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇ ၸုတုမ်ၵၼ်မႃး တေႃႇထိုင်ႁွတ်ႈ ထၢၼ်ႈပေႃးဢမ်ႇမီးတီႈယူႇတီႈၼင်ႈဢမ်ႇၵႃး ၽၢႆႇၼႃႈႁိူၼ်းၵေႃႈ ၵူၼ်းတဵမ်ၵႂႃႇမူတ်းဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈယေႇသု ႁေႃးတြႃးပၼ်ၶဝ်ယူႇၼၼ်ႉ ၵူၼ်းသီႇၵေႃႉ ႁၢမ်ဢဝ်ၵူၼ်းတၢႆၽၢၵ်ႇၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁွတ်ႈထိုင်မႃးတီႈမၼ်းၸဝ်ႈဢေႃႈ။ ပိူဝ်ႈဢၼ်ၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇၽႅဝ်လႄႈ ၶဝ်ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်ၵူၼ်းပဵၼ်ၼၼ်ႉ ၶဝ်ႈၸူးမၼ်းၸဝ်ႈ။ ၶဝ်ၸင်ႇၶုတ်းယႃႉလင်ၶႃးႁိူၼ်း ၵႃႈၼိူဝ်မၼ်းၸဝ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈသေယဝ်ႉ ဢဝ်ၵူၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ၼွၼ်းယူႇၼိူဝ်သၢတ်ႇၼၼ်ႉ ယွၼ်ႇလူင်းဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈယေႇသု ႁၼ်တၢင်းယုမ်ႇမၢတ်ႈၶဝ်ယႂ်ႇထၢၼ်ႇႁိုဝ်ၼၼ်ႉလႄႈ လၢတ်ႈတီႈၵူၼ်းတၢႆၽၢၵ်ႇၼၼ်ႉလႄႈဝႃႈ၊ လုၵ်ႈၸၢႆးၵဝ်ဢိူၺ်း၊ ဢပျတ်ႈမႂ်းၸိုင် ၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ပွႆႇလွတ်ႈယဝ်ႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ သြႃႇမေႃၵျၢမ်းထမ်ႇမႃႉၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢၼ်ၼင်ႈယူႇၵႃႈတီႈၼၼ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ထၢင်ႇၼႂ်းၸႂ်လႄႈဝႃႈ၊ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ၵေႃႉၼႆႉႁတ်းလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆႉၼင်ႇႁိုဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉၸိုင် ပဵၼ်တၢင်းဢၼ်လၢတ်ႈၽိတ်းပိူင်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢေႃႈ။ လိူဝ်သေၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သူႇလဵဝ်ပႃးလဵဝ်ၵူၺ်း ၽူႈလႂ်ပွႆႇလွတ်ႈဢပျတ်ႈလႆႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈယေႇသု ႁူႉႁၼ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ၶဝ်ထၢင်ႇၼႂ်းၸႂ်ၼၼ်ႉလႄႈ လၢတ်ႈတီႈၶဝ်လႄႈဝႃႈ၊ ႁဵတ်းသင်ၼႂ်းၸႂ်သူထၢင်ႇဝႃႈၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆ။ ၵႂၢမ်းၶေႃႈလႂ်ယိင်ႈၶႅၼ်းလၢတ်ႈငၢႆႈတီႈၵူၼ်းတၢႆၽၢၵ်ႇၼႆႉ၊ ဢပျတ်ႈမႂ်းၸိုင် ၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ပွႆႇလွတ်ႈယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၼၼ်ႉလၢတ်ႈငၢႆႈႁိုဝ်။ ဢမ်ႇၼၼ် လုၵ်ႉလႄႈဢဝ်တီႈၼွၼ်းမႂ်းသေ ပႆၵႂႃႇတႃႉ ဝႃႈၼႆၼၼ်ႉလၢတ်ႈငၢႆႈႁိုဝ်။ ၼင်ႇႁိုဝ်သူတၵ်းႁူႉတၼ်းၶူဝ်း ၸဝ်ႈလုၵ်ႈၵူၼ်းဢၼ်ပွႆႇလွတ်ႈဢပျတ်ႈလႆႈၼၼ်ႉၸိုင် ၵဝ်တၵ်းႁဵတ်းၼႄသၢၵ်ႈသေႇမၼ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆသေယဝ်ႉ သမ်ႉလၢတ်ႈတီႈၵူၼ်းတၢႆၽၢၵ်ႇၼၼ်ႉလႄႈဝႃႈ၊ ၵဝ်ဝႃႈတီႈမႂ်း၊ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈၼွၼ်းမႂ်းလႄႈမိူဝ်းႁိူၼ်းမႂ်းတႃႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ယၢမ်းမိူဝ်ႈဢၼ်ပိူၼ်ႈယင်းတိုၵ်ႉပႂ်ႉတူၺ်းယူႇၼၼ်ႉ ၵူၼ်းတၢႆၽၢၵ်ႇၼၼ်ႉလုၵ်ႉလႄႈ ၵဵပ်းသိမ်းဢဝ်သၢတ်ႇမၼ်းသေယဝ်ႉ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇဢေႃႈ။ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢွၼ်ၵၼ်ဢၢမ်းၼႃႇလူင်လၢင်လႄႈ ယွင်ႈယေႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ဢမ်ႇတွၼ်ႉႁၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇၼႆႉသေပွၵ်ႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈယေႇသု သမ်ႉလူင်းၵႂႃႇ ၵႃႈတီႈၽင်ႇၼွင်ၵႃႇလိလႄးထႅင်ႈလႄႈ မူႇၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇ ၸုတုမ်ၵႃႈတီႈမၼ်းၸဝ်ႈဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ သင်ႇသွၼ်ပၼ်ၶဝ်ဢေႃႈ။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈပႆၸွမ်းတၢင်းၵႂႃႇယူႇၼၼ်ႉ ထူပ်းႁၼ်လေႇဝိ လုၵ်ႈၸၢႆးဢလႃႇၽႄး ၼင်ႈယူႇၵႃႈၼႂ်းသုမ်ႉၵဵပ်းၶွၼ်ႇၼၼ်ႉလႄႈ မၼ်းၸဝ်ႈႁွင်ႉမၼ်းလႄႈဝႃႈ၊ ၸွမ်းၵဝ်မႃးတႃႉ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ လေႇဝိၵေႃႈ လုၵ်ႉၸွမ်းမၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇဢေႃႈ။ လိုၼ်းၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈယေႇသု ၵိၼ်ၶဝ်ႈၶမ်ႈၵႃႈၼႂ်းႁိူၼ်းလေႇဝိဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၵဵပ်းၵိၼ်ၶွၼ်ႇတင်းလၢႆ ဢိၵ်ႇတင်း ၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇလီၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼမ်ၼႃႇ ဢွၼ်ၵၼ်ၸွမ်းမၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇလႄႈ ၼႂ်းၶဝ်ၼၼ်ႉၼမ်ၼႃႇၵေႃႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈလူၺ်ႈၵၼ်တင်းတပႄးၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ သြႃႇမေႃၵျၢမ်းထမ်ႇမႃႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၵိူင်းၽႃႇရိသႄးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈဢၼ်ႁၼ်ၸဝ်ႈယေႇသု ၵိၼ်ၶဝ်ႈလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇလီလၢႆ တင်းၵူၼ်းၵဵပ်းၶွၼ်ႇလၢႆယူႇၼၼ်ႉၸိုင် ထၢမ်တီႈတပႄးၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈဝႃႈ၊ ႁဵတ်းသင်လႄႈ မၼ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈလူၺ်ႈၵၼ် တင်းၵူၼ်းၵဵပ်းၵိၼ်ၶွၼ်ႇ ဢိၵ်ႇတင်း ၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇလီၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ် ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈယေႇသုငိၼ်းလႄႈ လၢတ်ႈတီႈၶဝ်လႄႈဝႃႈ၊ ၵူၼ်းယူႇလီဢမ်ႇလူဝ်ႇသႃႇမေႃယႃ၊ ၵူၼ်းၶႆႈၵူၼ်းပဵၼ်ၵူၺ်း လူဝ်ႇသႃႇမေႃယႃဢေႃႈ။ ၵဝ်မႃးႁႂ်ႈလႆႈႁွင်ႉဢဝ် ၵူၼ်းသိုဝ်ႈတေႃႇဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ မႃးႁႂ်ႈလႆႈႁွင်ႉဢဝ်ၵူၼ်းဢၼ်ပိူင်ႈတြႃးၼၼ်ႉဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၽဝ်ႇၼိုင်ႈ မိူဝ်ႈဢၼ်တပႄးသြႃႇယူဝ်းႁၢၼ်ႇ တင်းၵူၼ်းၵိူင်းၽႃႇရိသႄးတင်းလၢႆ ယင်းတိုၵ်ႉၵမ်သိၼ် ဢမ်ႇၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်ယူႇၼၼ်ႉၸိုင် ၵူၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ၶဝ်ႈၸူးၵႃႈတီႈၸဝ်ႈယေႇသုလႄႈ လၢတ်ႈထၢမ်ဝႃႈ၊ ႁဵတ်းသင်လႄႈ တပႄးသြႃႇယူဝ်းႁၢၼ်ႇ ဢိၵ်ႇတင်း တပႄးၽႃႇရိသႄးၶဝ် ၵမ်တၢင်းၵိၼ်ယူႇသေၵေႃႈ တပႄးၸဝ်ႈႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉသမ်ႉ ဢမ်ႇၵမ်တၢင်းၵိၼ်ၵၼ်ၸိူဝ်ႉၼင်ႇႁိုဝ်ၶႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၸဝ်ႈယေႇသု ၶိုၼ်းလၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ သူထၢင်ႇပီႈၼွင်ႉၶႅၵ်ႇ ဢၼ်မီးၼႂ်းပၢင်ပွႆးသွင်ႇမင်ႇၵလႃႇၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈၵမ်တၢင်းၵိၼ် ၽွင်းမိူဝ်ႈဢၼ် လုၵ်ႈၶူၺ်မႂ်ႇမီးယူႇလူၺ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉႁိုဝ်။ ၸူဝ်ႈဢၼ်လုၵ်ႈၶူၺ်မႂ်ႇ ယင်းမီးယူႇလူၺ်ႈၵၼ်တင်းၶဝ်ၸိုင် ၶဝ်ဢမ်ႇၸၢင်ႈၵမ်တၢင်းၵိၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶိင်ႇၵႃႇလႃႉဢၼ်တၵ်းလႆႈဢဝ် လုၵ်ႈၶူၺ်မႂ်ႇၽၢတ်ႇၵၼ်တင်းၵေႃႉသႄႈမၼ်းတင်းလၢႆၸိုင် တၵ်းႁွတ်ႈမႃးဢေႃႈ။ ၶိင်ႇမိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၶဝ်တၵ်းၵမ်တၢင်းၵိၼ်ဢေႃႈ။ ၽူႈလႂ်ဢမ်ႇဢဝ်ၽႃႈၽႅၼ်ႇဢၼ်မႂ်ႇ ၽုင်ၵုပ်းၶူဝ်းၵဝ်ႇ ပေႃးၽုင်ၸိုင် ၽႃႈၽႅၼ်ႇမႂ်ႇၼၼ်ႉ တၵ်းႁုတ်ႉၸၼ်ၶူဝ်းၵဝ်ႇၼၼ်ႉလႄႈ ႁူးမၼ်းတၵ်းယိင်ႈၶႅၼ်းယႂ်ႇမႃးဢေႃႈ။ ပိူင်လဵဝ်ၵၼ် ၽူႈလႂ်ဢမ်ႇဢဝ်ၼမ်ႉမၢၵ်ႇၸပိတ်ႈဢၼ်မႂ်ႇ သႂ်ႇၼႂ်းထူင်ၼင်ဢၼ်ၵဝ်ႇ ပေႃးသႂ်ႇၸိုင် ၼမ်ႉမၢၵ်ႇၸပိတ်ႈဢၼ်မႂ်ႇၼၼ်ႉ တၵ်းႁႂ်ႈထူင်ၼင်တႅၵ်ႇလႄႈ ၼမ်ႉမၢၵ်ႇၸပိတ်ႈ ဢိၵ်ႇတင်း ထူင်ၼင်ၼၼ်ႉ တၵ်းလူႉလႅဝ်ဢေႃႈ။ ၼမ်ႉမၢၵ်ႇၸပိတ်ႈဢၼ်မႂ်ႇ တၵ်းလႆႈသႂ်ႇၼႂ်းထူင်ၼင်မႂ်ႇဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းၵမ်သိၼ်ဝၼ်းၼိုင်ႈ ၸဝ်ႈယေႇသု ပႆၽႃႇလတ်းႁႆႈၶဝ်ႈၸုင်ႇၵႂႃႇဢေႃႈ။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈဢၼ် တပႄးၸဝ်ႈတင်းလၢႆ ပႆၸွမ်းမၼ်းၸဝ်ႈၵႂႃႇယူႇၼၼ်ႉ ၶဝ်ယၵ်ႉဢဝ်ႁူင်းၶဝ်ႈၸုင်ႇဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၵိူင်းၽႃႇရိသႄးၶဝ် လၢတ်ႈတီႈမၼ်းၸဝ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ တူၺ်းလူး တၢင်းဢၼ်ၶဝ်ႁဵတ်းၼႆႉ ၶတ်းၵၼ်တင်းတြႃးဝၼ်းၵမ်သိၼ်ႁဝ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ မၼ်းၸဝ်ႈၶိုၼ်းလၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ၸွင်ႇသူဢမ်ႇယၢမ်ႈၽတ်းဢၢၼ်ႇမႅၼ်ႈ လွင်ႈတႃႇဝိတ်ႈႁဵတ်းၵႃႈသင် ၼႂ်းမိူဝ်ႈဢၼ်မၼ်းဢိုပ်းတၢင်းၵိၼ်လႄႈ ဢမ်ႇယူႇလႆႈယဝ်ႉၼၼ်ႉယဝ်ႉႁိုဝ်။ မၼ်းဢိၵ်ႇတင်းၵူၼ်းမၼ်းတင်းလၢႆတွင်ႉမႆႈလႄႈ မၼ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၵႃႈၼႂ်းႁိူၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေယဝ်ႉ ၵိၼ်ၶဝ်ႈမုၼ်းဢၼ်သၢၵ်ႈလူႇဝႆႉ ၽၢႆႇၼႃႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁိုဝ်။ လွင်ႈတၢင်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၼႂ်းၸူဝ်ႈပၢၼ်ဢပျၢတ်ႈထႃႇ ႁဵတ်းယဵၸ်ႈပရေႃးႁဵၵ်ႈလူင်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၸွမ်းၼင်ႇတြႃးႁဝ်းၸိုင် ယဵၸ်ႈပရေႃးႁဵၵ်ႈၶဝ်ၵူၺ်း ထုၵ်ႇလီၵိၼ်သေၵေႃႈ တႃႇဝိတ်ႈဢဝ်ၵိၼ်လႄႈ သမ်ႉဢဝ်ပၼ်တီႈၵူၼ်းမၼ်းလူးၵွၼ်ႇဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ မၼ်းၸဝ်ႈသမ်ႉလၢတ်ႈလႄႈဝႃႈ၊ ဝၼ်းၵမ်သိၼ်ၸိုင် ႁႂ်ႈပဵၼ်တၢင်းလီပုၼ်ႈၵူၼ်းဢေႃႈ။ ၵူၼ်းႁႂ်ႈပဵၼ်ပုၼ်ႈဝၼ်းၵမ်သိၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ လုၵ်ႈၵူၼ်း ပဵၼ်ၸဝ်ႈဝၼ်းၵမ်သိၼ်ဢေႃႈ ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။